Ministerio de Desarrollo Social y Familia, Gobierno de Chile. Chile avanza contigo. Iñche ta Álvaro Morales Marileo, director nacional de la CONADI. Y muy feliz de estar acá con ustedes, ¿verdad? Varias caras conocidas. Así es que encantado de que se haya generado esta instancia donde la unidad, el Fondo de Cultura de la Subdirección Nacional Temuco, donde, por supuesto, estamos además conmemorando un hito significativo, que es el 32 aniversario de la Ley Indígena 19253. La ley es heredera de las luchas territoriales que se dieron desde la pacificación de la Araucanía, mal llamada, por supuesto, hasta nuestros días. Esa conexión de la historia corta, en la que vivimos, de ayer, antes de ayer, en la que nacemos, con la que nos nutrimos las generaciones más jóvenes, y la historia larga de nuestro pueblo, que es una historia que tiene mucho que decirnos y contarnos para poder entender dónde estamos parados. La ley es una conquista de movimientos sociales, de movimientos territoriales, de periodos bastante más complejos que este, y en donde se logró que el Estado reaccionara y generara una institucionalidad indígena que es empática, proteccionista, que no tiene una mirada de asimilación y negación. La ley indígena, cuando uno la entiende como corresponde, es una ley indígena que se dirige a la protección de un colectivo, que es el pueblo originario, que se separa de las corrientes individualistas, que son propias de los países que se asentaron en sangre, fuego y tierra. El colectivo es algo que nos diferencia absolutamente. Las tradiciones que surgen de la comunión con la tierra, que pasa a llamarse para nosotros territorio, porque junta suelo con recursos naturales, con las vivencias que tenemos ahí, con lo que hacemos ahí, con nosotros puestos en ese territorio, generan otra matriz que es distinta a cómo se ven las cosas desde el Estado, desde el derecho occidental, desde la sociedad chilena. Porque sin territorio, por supuesto, las plantas no florecen y la cultura, y nos debilitamos, nos vamos a las ciudades y vamos perdiendo la esencia. Claro, porque la historia larga es una historia de reivindicación territorial, pero para los pueblos. Llega al final del camino a las personas. ¿Ya? La tierra, por supuesto, es parte de nosotros y es importantísima y esencial. La reivindicación territorial es importante y esencial. Pero que es un medio para el fin, y el fin es el pueblo, son las personas, porque ellas son las que forman la cultura, la identidad, la cosmovisión, la lengua. Acá no somos beneficiarios sociales, es una razón de reparación y justicia. ¿Reparación de qué? De las circunstancias de la historia larga que nos dejaron en la situación delimitada y la manera en que llegamos. El Estado asumió la responsabilidad que, por acción y omisión en las diferentes épocas, dictó leyes, dejó que sucedieran situaciones, no colocó los controles necesarios para que desgraciadamente el pueblo mapuche y los pueblos originarios terminaran asfixiados. Nada se le ha dado a los pueblos indígenas como una dádiva. Todo ha sido conquista de los movimientos, reacciones del Estado. Weni abi, wadu pale che anam abri. Iñchiñ wüle unta ubri tatiman. Wenu Chaw, wüla mena suke, wüla iñ longko, yuna akupi yutma. Meli familia, la haptum iñ ñawe. Kopi ñawe, kopi gratu sawu, ko se kayu pikwe. Pero a ti que che, ¿cuál es el gusto? Re, pero me dice como dos toneladas. Y muta palinchini pi. Y pide de no lo batu. Deme se calma mi. Apentu. Ayugo. Nasi. Silenda. Mansello ka impuret. Nehepita polvo. Ya algo como así. Oku. Necesita de ta tu ta konal. Lleno. Ahí está. Chao, que te casi de todo. Pero el chivo continúa igual. Un chivo se de tu punto de cabunde. Les pa a mí me invito por el tema de restitución de tierra, pero también ha tenido un costo, pu peñi. Muchos de nuestros peñi, füchakeche que han pasado, han sido encarcelados, otros lo han perseguido, han tenido que exiliarse a otros países. Y ese es el costo que ha tenido, peñi, y que se ha trabajado desde la base de nuestros füchakeche. Y es lo que nos ha dejado hoy día, peñi. Si bien no es una gran ley con nosotros, pero sí que ha servido para nuestra gente. Y eso es valorable. Y es para nosotros, peñi, como wechekeche, creo que hoy día, si vemos más allá, a dos semanas que viene la elección, peñi, presidencial, que hay algunos sectores políticos partidistas, los gringos, alemanes, que de alguna forma quieren tomar el poder, peñi, y gobernar el país. ¿Y qué es lo que han hecho, peñi, en esta región? Han venido para decirnos, prácticamente a violentarnos, peñi, y eso a mí me molesta como che. Mi nombre es Margarita Antinao, vengo de la comuna de Toqué, de Ipe López, comunidad indígena de Mahuidache. Yo vivo en la comunidad, vivo en Mahuidache. Soy parte de la comunidad, que soy ñi ñuke, con mi colchón, en la comunidad. Entonces, entukiñ tati ngillatu, entukiñ tati kotu tati, también kuyeña machi, ka femngechi may tañi tati un poco. Ka ñi ta pausa, lewfü, kom ñi tati femngechi may hoy día. Femngechi may, femngechi may, femngechi dungu, femngechi tati, femngechi ka ñi wepusati utien. Kami yabaish may kovalia, balangen ñi yedzinenia, ta pay na way ta chitinu, el bata may na kumo. Ay non dungu ñi ta iñ tati, fentren lof mew, femngechi may ya to el, to me ven. Tam yetuayen tati pelonketuy tati pulomien o ñaña mo iñchiñ lokuy tati ñaña. Kulon postal tunani sopo nalume tami tedden mane wañe noy. Entuy tañi dungun, rüf dungu tati. May, kuyfi may ta mülefuy ta rüf dungu kiñe ta. Felay, felay, ka wüla ta petu müley, petu müley ta rüf dungu, müley ta longko, müley ta fütakeche dungualu, fey ta nentukey tañi dungun may, fey fey kisutu ta müley ta iñche, fey fey may fey tañi rüpü ta Tongngir künuy ta Tongngir, Tongngir ta dungukey tañi lewfü püllü, fey ta fali, fey ta fali, fey ta müley ta, fey ta müley mülechi, femngechi may ta ka müley ta machi, welu ta sufriley ta machi. Fey tañi mapu mew petu müley ta rewe, müley ta ausente. Kuyfi may ta iñche ta ka tripantu, tripan tañi epe chuchu. Epe chuchu ta may, machilefuy ta may. Femngechi may ta tripan, femngechi may ta witraleyiñ tañi mapu mew, femngechi may ta lawentufiñ tañi che, may femngechi dungu tañi che. Lawentufiñ tañi che, femngechi may ta kastulingen ta welu, may ta ka küme ta machike. Nieray ta lawen, nieray ta ko, nieray ta trayenko, derecho supremo. Pero las personas que están ahí se equivocan un poco porque no estudian antes de opinar en una comunidad. Entonces se divide la comunidad. En la religión nos tratan mal a nosotros como ngillatufe. No hay creencia solo ahí, pero sin embargo nosotros no discriminamos a nadie. Nosotros elevamos nuestro llellipun y ngillatukeyiñ. Kom che ngi ñi kümelkaleal. Kom chew che ngefel, mülefel ñi kümelkaleam. Küme müleal taiñ mongen wallmapu mew. Müleflay peñi, nachi chew ñi dungun puwel, fey müten tañi chew dunguelfi. Gracias, peñi.